Ole dadigu, ta kaloda ate ba ta pataboka ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. Toma nda ta renge poni lina Morida Maromba Yesu Kristu, menda kata madengi putuluk gata awala Nyaw Matua. Kata waige sambahayang da, menda kata sambahayang. O Ala Amama, a ne'ena sorga dana, Morima Maromba Yesu Kristu. Pamalangi langtakau o Ama, mapodongge ne'ena manowaramu, iya na inane bawae koma, nda oro poisiki ma we taka oro manowaramu we. Ala Amama ne sorga dana, ne ba mapakako ene kolo katolika, ya kalua maga, nda na mapandeke, bawae ge poisi luma. Taka ne li manowaramu, li manang. Nyawe pareka dekara ma, mapakako ene ina kolo katolika. Eminane Ama kai kama tada mono kama rengana li manowarana lunggu limagu. Yama pawisi, yama pande papangeda. Nggai kama pande kena li manowaramu, mono kama pareka dekara ge mapakako e inu tolekama. O Ama, ua opi mani ngarakuana salaboka lama. Oro ngarana Ana Manimu, Maromba Yesu Kristu, tabulisu tabuko kama, mama papenege sambahayang. Amin. Ole dadigu, lina Morida parengenda ne lodo, tadeke waege wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we. Lara aeka nggai wali barana Myori. Tadeke waege wali na Kejadian, kawuku 43, mata 16, tukuni ne mata 34. Takana pakananunda ne lodo, Kejadian, kawuku 43, na mata 23. Lunggu na we lina Morida. Taka walena, kananarau, nda mandauta kana. Yalamu mono Yalana amamu, aya bagu pote karung danamu. Ida ritimu kudeimba bawi. Na lengana papawe patekina na ngindiwa Simeona barada. Ole dadigu pamanowarana Morida Maromba Yesu Kristu. Ne bawaengge pataunda, karemba, mono bana dadi we ne pakaroduka tadenga, apa wedda wekina, na mapande we bapodangge ne bingu papangeda, tawe ate, mandauta, lapata na ndake wekina. Lau ka jaki ngara nduka papawili parawi, mono papakako, banda dadi nduawi. Tiluna we ne amarawi, na taluwe bana ouda we, na iya patuwana. Na renge kadongga we, sambahayanggu na Myori. Barada ata Israela, tana Mesira na mambodala we papangeda da ndua. Pakaroduka ate denga da da mabula. Mala ne tana Mesira nyawe ba podange, ne ba ata da manguweli toudani, ba ata papawededi. Taka nda na manyawa lang kiwe, ba wiata we ida anguwana Yusufa. Ba kakopia ba wali ne'e tana Mesira, ne ba na marawi we, ba karemba aeka nggai langtaka ne'e tana Israel. Ole dadigu, na gandum, nya kai bana a beni ngu panga'a. Ole kaina ito na pare mono watara, nga'a panga'a. Ndai ba gandum, ndai ba papato'i. Ndeka bani, mono na dadi we karemba aeka nggai. Iya kidu lara palida, kanda mate oro karemba kan. Kako weti tana Mesira. Nggaida kamandara gandum, na pare pedanitu. Ne pawet nda na denga pemuda. Na dadi we mala tilu lara bawali manoda. Balenga na pakole na gandum, pamandara ne'e Mesir, a wuke wi patawaida gandum, a wedda langtaka. Ba eta wi da riti, ba wo'i waida gandum, da pawaindi karunana. Pana mampangwi mono gandum, pawalingidi da. Ambing, taka a pange'da nge toda. A walingidi wi ida riti, paeta da karunana, eti Mesir. Mono a yawi mbarda ida ata a dukinge, mono a uruta na uma na Yusupa. Taka, ida a deba wi da riti, a tekida we, ida riti a wali mbarna yala. Kambu na we, kana mapande pengwe. Mala na miori, na koro ngulu karawa na we tole kada angua na Yusupa. Na lara pawai na miori, pana tulu gata ni ana alina mono rapena. Na talu we, panda ta pange'da pengwe. Ida riti karunana pangidida angua na Yusupa, na mapande wi patambo waindi, pamawu'i wai cadi gandum. Ole danigu pamanora na murida Mori Kristu. Da mandauta kangge ne tole kam a aro. Ka enga nyange ba kalairo mono a mene wi miori. Karemba, karoduka, mono ngarakua na we sanduka, na dadi we tilu tole kana. Taka na miori, na luandi pata, ngindi cara, na luandi lara a eka nggai langtaka, pana tulu gata. Da dera kana, mono da mandauta kana. Pana dadi we ne karemba, pana dadi we karoduka, mono ka apa-apa we. Taka yaw mati tatakan, ba umbela wali na we ne sanduka. Amarau. Amin. Meda kata sambayang. Ala Ama ma, ane na sorga dana. Matada, mono marenge banggo li'i manang. Apa lolo manang. Mala ne pampakakwe tilu tole kama Ama. Na lua ge Ama mandauta Ama. Lou kacaki, paenga ma tilu sanduka. Ama aro ge, ngarakua na we adadi, apa weda weki na tilu tole kama. Ne li'i manang mu Ama. Na lolo manggawe ne lo. Gae dan ka ema nyange pama kalairo, pama mene lamu takang, pama paande ge tole kama, pama pangeda ma. Aro sagam o Ama. Mono pama paande ge, yeu Ama atulu gatam. Mono na lara atulu gatam ma. Wa enge wadeka, panda na patama pake tanam. Na lua ni patang nindi, tulu gata ma. Ne yamme ana adi. Ama, ta'i kuma ne ate danam, ne li'i manang mu Ama. Ama reka deka reke pampakakwe ne tole kama. O Ama, ua obi madi. Ngarakua na sala boka lama. Ngarna armane mu, o Yesu Kristu, o pene ke supaya. Amin. Ole danigu, duka kina li'i na murida parenge dane lodo, bula kange like we, subscribe we mono paparatu ge barna ole nda wadeka. Ne bata paratu ge barna ole nda wadeka, ole kai bana, bata tala range ne li'i manang na murida Yesu Kristu. Maringina.